Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Bơ̆n băt hơdăl dêh gah tơdrong đei yua đơ̆ng tơdrong pơtơ̆p pơpơ̆ akâu jăn păng sŏng sa 'lơ̆ng hăm trŏ ưh? Đĭ đăng lu bơ̆n đei băt, mă lei ưh kơ trŏ bu kư̆m gơh pơm. Tơdrong phara lăm tơdrong băt kơ tơdrong trŏ hăm tơdrong pơm tơdrong trŏ, păng arih hăm tơdrong trŏ, mưh lap jơ̆ tă kơ phara băl. Kư̆m thoi noh, rŏ lăng lu bơ̆n băt dôm tơdrong Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei bơtho gah tơdrong 'mêm mơnat, tơdrong huay kơ jô̆ yo păng tơdrong pơyom. Bơ̆n kư̆m gơh tơl tơwih trŏ đĭ đăng nơ̆r jet rơih iŏk gah tơm tơdrong lui. Mă lei tơdrong hlôh băt noh hăm tơpă tơplih tơdrong arih kơ lu bơ̆n? Păng gĭt kăl hloh noh, tơdrong noh hăm tôm wă ba lu bơ̆n truh tơdrong dŏng pơklaih khŏm khŏm ưh? Năr 'nâu, năr mă 12 khei 8, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Tori Troncone hăm kơ̆l ƀai: Băt kơ nơ̆r tơl đĕch tam mă tôm ôh! Inh đei hŏk hơdai tơ minh lăm tơ hnam trường đại học đei pơư khan ƀônh. Ưh kơ trŏ yua kơ tơdrong kơnhăm hmă đĕch dah ưh kơ đei ƀai pơm nơ̆r apinh. Mă yua kơ bơngai ƀok thây hơmet kơ lu nhôn adrol kơ rim wơ̆t pơm ƀai apinh. Adrol kơ rim ƀai pơm apinh đĭ chăl, kô gô ăn nơ̆r tơl. Ưh kơ trŏ jơ̆ ƀai bơtho tơƀôh đêl ƀai apinh. Kư̆m ưh kơ trŏ tơmam ƀlŏk răk dah tơm tơdrong lăm chăl. Mă noh nơ̆r tơl tơpă đơ̆ng lăm ƀai pơm apinh. Adrol kơ rim ƀai pơm apinh, rim 'nu bơngai hŏk gơh đei jet păng nơ̆r tơl trŏ đơ̆ng dôm lu nơ̆r jet noh. Mă khan, rim kơ bơngai hŏk đei iŏk nơ̆r tơl lei lăi băl. Mă lei, ưh kơ trŏ bu kư̆m đei điểm A tơ lăm anih hŏk. Phŏ kư̆m mơnah bơngai hŏk oei ưh kơ hlôi đơ̆ng đĭ đăng lu ƀai pơm. Đei ăn nơ̆r tơl ưh kơ tôm wă pơkă kĕ jei. Lăm Tơdrong Jang chăl 7, ƀok Êtian đei ba ƀơ̆t anăp kră sek tơlang. Đei bơngai mơnah đei chă pơjah pơjăng hăm sư, khan kơ sư pơm yoch păng pơma ưh kơ trŏ nơ̆r Kră Yang. Tơdrong Jang chăl 6, trong 9 truh trong 15. Ƀok soi tơm jet Êtian: Hăm trŏ kơ ih pơm thoi noh tơpă dah ưh? 'Nâu bơih nơ̆r tơl đơ̆ng ƀok Êtian. Ƀok Êtian khan thoi âu: Ơ đe 'nhŏng oh, lu ƀok kră pơgơ̆r dêh bơ̆n, apinh iĕm mơ̆ng inh pơma ƀiơ̆ bĕ. Tơ'ngla mơsêh mơyang, 'Bok Kei-Dei năm tơ Abraham, mă 'bok kră bơ̆n sơ̆ lăp Abraham oei tơ dêh Mêsôpôtame, hơdrol kơ sư wă năm oei tơ pơlei Haran. Tơdrong Jang chăl 7, trong 1 păng 2. Tơplih kơ pơma dŏng kơdih kâu, sư 'bơ̆t dôm lu nơ̆r khan ưh kơ trŏ, 'bok Êtiên đei roi tơdrong lăm sơ̆p pah so 'bơ̆t anăp Kră Sek tơlang. Đơ̆ng 'bok Abraham truh tơ 'bok Đavit, 'bok Êtiên đei roi dơ̆ng rơđah hơđăl, 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng gah nơ̆r Kră Yang, tơ'bôh khan Kră Yang Yêsu jơ̆ 'Bok Mêsi, trong 1 truh 50. Hơyă tơpă, yua kơ 'bok Êtiên oei roi tơdrong hơmon 'nâu kơ lu bơngai gơh hơgei pah so. Khul bơngai 'nâu jơ̆ Kră Sek tơlang păng dôm lu bơngai hŏk gơh hơgei đơ̆ng khul bơngai Juđê. Lu sư đei juăt kơ băt hăm dôm lu bơngai păng đĭ đăng tơdrong truh mă Êtiên đei pơma truh. Mă khan 'bok Êtiên păng đĭ đăng khul bơngai đei lei lăi nơ̆r tơl, mă lei, lei lăi thoi tơdrong đei nơ̆r tơl ưh kơ pơkăm tơdrong kĕ jei lăm anih hŏk đăi hŏk inh, tơdrong đei nơ̆r tơl kư̆m ưh kơ tôm mah wă pơdrơ̆ng kơ Kră Sek tơlang khan Yang Yêsu jơ̆ 'Bok Mêsi. Tơpă jơ̆, lu sư đei pơjah pơjăng hăm 'bok Êtiên gah tơdrong 'nâu. Yua kơ 'bai bơtho tơ'bôh 'bơ̆t anăp Kră Sek tơlang 'nâu đei pơm kơ 'bok Êtiên jing bơngai lĕch đơ̆ng tơdrong lui blŭng a lăm khul bơngai lui chăl sơ̆, trong 57 truh 60. Tơdrong phara tơm lăm 'bok Êtiên păng lu bơngai hŏk gơh hơgei lăm khul Kră Sek tơlang ưh kơ trŏ jơ̆ tơdrong gơh hơgei, dah phŏ kư̆m jơ̆ Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei mă lu sư oei đŏk. Tơdrong phara tơm jơ̆ 'bok Êtiên đei tơplih yua kơ tơdrong pơgơ̆p hăm Kră Yang Yêsu Krist păng đei 'bĕnh blai Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tơdrong Jang chăl 6 trong 5. Sư lui ngeh tơpă khan Kră Yang Yêsu jơ̆ 'Bok Mêsi mah truh kơ sư chu pŭ iŏk lôch tang wă roi tơbăt tơdrong tơpă. Thoi 'bok Pôl đei pơlung khul bơngai lui tơ pơlei Philip, mă tơdrong kiơ đe khan yua, inh lăng ưh pă yua bơih. Yua kơ dôm tơdrong inh sơđơ̆ng kơ Yang inh Yêsu Krist kăl hloh kơ đĭ đăng tơdrong noh. Inh hăt kơ kiơ̆ Sư lê̆ đĭ dôm tơdrong akâu inh sơđơ̆ng thoi lĕ kơ hla đuih đăm wă kơ inh gơh sơng iŏk Yêsu Krist. Philip chăl 3 trong 8. Bơ̆n athei pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei hăm jơhngơ̆m rơhing gơh băt 'Bok Krist jrŭ să hloh. 'Nĕ kơ ăn tơdrong đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăp thoi tơdrong lu bơ̆n băt kơ nơ̆r tơl lăm tơdrong arih, mă nơ̆r tơl noh ưh kơ arih tơpă, ưh kơ tơplih lu bơ̆n jing lei lăi thoi Kră Yang Yêsu hloh dơ̆ng. Athei apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ưh kơ lăp ăn kơ đon tơchĕng bơ̆n gơh hlôh dôm lu tơdrong lu bơ̆n đŏk, mă hơpơi apinh Sư tơplih jơhngơ̆m lu bơ̆n. Bơ̆n athei jing dôm lu bơngai gah Kră Yang, 'bĕnh blai tơdrong tơpă mah truh tơdrong tơpă 'bĕnh ro đơ̆ng tơdrong arih lu bơ̆n. Athei năm tơ anăp lăm tơdrong hlôh băt gah 'Bok Krist, pơm kơ tơdrong 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng 'Bok Krist 'bĕnh tôm lăm tơdrong arih bơ̆n. Bơ̆n athei pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Yêsu Krist ling lang, wă kơ bơ̆n bơtho dih băl hơgei ƀlep trŏ thoi Sư wă. Mă tơdrong hơri kư̆m lei lăi, wă kơ pơtho dih băl tơdrong Sư, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Mă hơri tơdrong kră sơ̆, mă hơri tơdrong lu bơngai dang ei, mă hơri kiơ̆ kơ đon bơ̆n tơchĕng, mă tôm kơ tơdrong hơri nai, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ Ƀok Kei-Dei ngăl. Kôlôse chăl 3 trong 16. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă kơpal plĕnh, kon bơnê kơ Ih, yua kơ đei ăn nơ̆r đơ̆ng Ih kơ kon, păng nơ̆r Ih jơ̆ 'lơ̆ng tơpăt, ưh kơ đei tơplih. Kon krao khan, đơ̆ng lăm tơdrong pơgơ̆p đơ̆ng kon hăm kơdih Kră Yang Yêsu, Yang Bơhngol 'Lơ̆ng đơ̆ng Ih gô ƀĕnh blai lăm kon. Ăn kơ kon tơdrong mơsêh wă kơ băt păng hlôh nơ̆r Ih hăm tơdrong rơđah hơđăl 'nao plơ̆ng. Apinh tơplih 'nao tơdrong 'mêm đơ̆ng kon 'măn kơ tơdrong tơpă đơ̆ng Ih. Apinh ăn kơ jơhngơ̆m lu nhôn rơhing tơdrong pơhrăm nơ̆r Kră Yang, pơm kơ nơ̆r 'noh jing arih, păng tơplih tơdrong arih lu nhôn jing lei lăi thoi Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n oei chă chă dôm lu nơ̆r tơl đơ̆ng tơdrong arih bơ̆n đơ̆ng lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei lăm đon tơchĕng thoi yơ? Nơ̆r Kră Yang hăm hơtŭt ƀơm đei truh, đei tơplih lu bơ̆n dah lăp jơ̆ dôm lu tơdrong tơbăt lăm Sơ̆p hla bơar đei chih hơmet? Athei năm tơ anăp lăm tơdrong hlôh băt gah Ƀok Krist, lăm tơdrong pơgơ̆p arih hăm kơdih Sư, ưh kơ trŏ dơ̆ng ƀơ̆t tơdrong lăp băt yua kơ đei pơhrăm. Athei ăn kơ Sư oei lăm lu bơ̆n, pơgơ̆r tơdrong arih lu bơ̆n yua kơ đơ̆ng nơ̆r Sư, păng pơm kơ tơdrong 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng Ƀok Krist ƀĕnh tôm lăm tơdrong arih kơdih buăl. Bơ̆n athei pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Yêsu Krist ling lang, wă kơ bơ̆n pơtho dih băl hơgei ƀlep trŏ thoi Sư wă. Mă tơdrong hơri kư̆m lei lăi, wă kơ pơtho dih băl tơdrong Sư, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Mă hơri tơdrong kră sơ̆, mă hơri tơdrong lu bơngai dang ei, mă hơri kiơ̆ kơ đon bơ̆n tơchĕng, mă tôm kơ tơdrong hơri nai, wă kơ bơ̆n hơri bơnê kơ Ƀok Kei-Dei ngăl. Kôlôse chăl 3 trong 16. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.